Rèng ghus-bhâghus kabbhi kanjeng. Manabi alam dhunnya bhâghus nèng anikah. Dhâddhi jhâ' kasambhung dâna pasèra, pèlaku biyasa nikah. Ta' bisa alam dhunnya nèka. Jhâ' la èkabâlâ bi' Allah Ta'ala. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jhâ' maksod mata'ul ghurur, tempat ujian dan tempat lako. Kecuali sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Kecuali orèng sè lanjhângnga nyala'aghi abâ', salamet mon sanèka. Ta' bân nyo'on sapora, ta' bân nyala'aghi abâ', aman mon sanèka. Mon ta' bisa dua macem èkalako, ta' anu aman sè rabu. Odi' nèng alam dhunnya. Di salanjutnya jhâ' bân nyala'aghi abâ'. Abâ' rè orèng sè sala, yen Allah Ta'ala wa Rasul sè jhâng-lanjhângnga. Nyebbhut jhâ' bân, aman mon sanèka. Mon ghi' nyala'aghi orèng, abâ' nyala'aghi abâ', ta' kèra aman sè rabu. Nas Qur'an ini. Ta' tennang odi'. Èsorèhi dâ' odi' makè jâ-rajâ. Pangguwân mosrawon nèka jâ-rajâ. Odi' nèka sementara. Èbhânding kaodi'ân akhèrat. È alam dhunnya nèka ta' dâpa' sè nèttè. Mulai Nabi Adam ka mangkèn ta' dâpa' 9.000 taon, kurang lebbi 8.000 taon dâri Adam, Nabi Adam ka mangkèn. Kurang lebbi 8.000 taon abiddhâ. Mangka kiamat pon cè' para'. Inna yauman inda rabbika alfa sanatin mimma ta'uddun. Saarè paghi' 1.000 taon arè nèka, kanjeng. Saarè nèng akhèrat. Coma sè maso' ka atè katerrangan ini ta' maso' ka atè, mon ta' tobhât, marè-marè. Padahal bellèng sèram, mon bellèng sèram, ya. Mon sèram kok pecah, ya, mon sèram kerrèng bellèngnga. Ini mon ta' tobhât. Mon atobhât nèng kabâdâ'ân abu nyabu sèram, manyatu aèng bân abu. Mon ta' tobhât nèng akhèrat, kaum sèram. Dhâddhi torè patoyurus abâ' ka abâ' jhâ' tanya ka orèng. Engko' orèng anè' nèng alam dhunnya atobhât apa bhunten. Tanya'aghi ka, tanya-tanya ka kaulâ. Tandhâ-tandhâ atobhât, lebur alako bhâghus, malem jâgâ. Ngèding katerrangan aghâma tako'. Iyâ, lobbi bâdâ. Ini tandhâ-tandhâ orèng atobhât. Tandhâ-tandhâ rèng ta' atobhât nèng akhèrat, buru ka atobhât bân jârâ bellèng. Oke, sèram sè tako', sè kèngèng aèng. Oke, kobâlâ sè tako', marè-marè, pon. Kèya rèng bendher rèng matè nyalapa mengkam-mengkam. Mai bâdâ menikah, dia sobu, jâ' rèng matè. Iyâ, rèng nyèram bellèng. Nèng akhèrat nèka, torè jâ' nèdhâ bellèng, nèdhâ abu sè kèthèrrè, bâri' aèng pas lebur manyatu, masa. Nèng ka sona tobhât. Dhâddhi, patoyurus abâ' nè sè jhâng-lanjhâng. Engko' rè bâ' atobhât, engko' apa? Kadhâddhiyân dhâri atobhât lebur ka bhâghus, enga' kaodi'ân akhèrat nyerrat ka atè. Jâgâ malem iyâ kajâ, kok bisa kabbhi, jâgâ iyâ kajâ. Asolat malem, maca istighfar malem. Para' sobu, siap-siap, sè awiri ngangghuy nantè bâkto sobu. Mon sanèka tandhâ bân atobhât, mon ta' sanèka bellun, ghi. Sanèka tandhâ-tandhâ. Sobu enga' kaodi'ân akhèrat. Pagghellâ'ân sobung, morè sè nyakè'è, èdu'aaghi bhâghus, ghi tandhâ-tandhâ rèng atobhât. Mungkin nyo'onnaghi jhubâ' ka orèng ghi' ta' atobhât, ghi. Ini kan ciri-ciri bâca ini nèng ka TV, ghu monggu Sennèn tèng malem Sennèn jhu-tojhu', masa ta' bisa? Jhu-tojhu' sabellun ini jâgâ, kira wudu kadhâlu, nah jhu-tojhu' kadhâlu sanèka. Yang mikir sanèka, mabuk kok lo, jaman penting dâlem bâdân. Jhu-tojhu' sanèka. Itu boleh. Mula ta' senneng ka rèng ta' lèbuk ka rèng ta' bhujung ghi' mandhâr, momer sessa. Mon ta' jhâkang ghi' bâdâ pegghel ghi' bâdâ jâdiyâ. Mon ta' wadhi bâdâ senneng ghi' bâdâ sengkang. Masih ada ilmu ngono. Coba èpèkkèr, kaji guru kan èpèkkèr. Engko' tambâ arè, tambâ arè, paggun tambâ semma' ka matè. Makin ta' kèrèngan, tambâ semma' ka matè. Sè rabu ini. Ta' bulân towa, ta' bulân ngodâ, ta' bulân bârâs, ta' bulân padâ. Ghâmpang tambâ arè, tambâ arè, tambâ semma' ka matè. Ini kan kèngèng sampèyan. Jhâ' loppaè. Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè bhender-bhender ngghi bermanfaat. Sè sala mator ampunan. Bi syafa'ati Rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.